Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутском котьку сямен валтӥсез бордысен. Удмуртия туннэ Донбассын улӥсьёслы сиён-юон келяз. Гуманитарной юрттэтлэн быдӟалаез 20 тонна пала луиз. Нош Кун Думаын санкциослы луыса шугъяськытӥсь учыръёсы сюрем адямиослы юрттон вылысь совет кылдытӥзы. Воткинсклы уж данлыкъя ним сётон вылысь карын улӥсьёс, мерлыко огазеяськонъёслэн ёзчиоссы но чиновникъёс вазиськон дасяло. Кузьым гуртын этногет кылдоз. Ужзы «Дэмен чактос» улсын быдэстӥське. Лэсьтӥськон лымы шунам бере кутскоз. Пекинын ортчоно Паралимпиадае Россиысь спортсменъёс уз пыриське. Сыӵе пуктэт калык куспо Паралимпи комитет кутӥз. Тодады вайтом, Паралимпиада Пекинын 4-тӥысен 12-тӥ южтолэзёзь ортчоз. Россилэн огазеям командаяз Удмуртиысь но паралимпиецъёс пыртэмын. Со куасэн бызьылӥсь но биатлонист Владислав Лекомцев, следж-хоккей шудӥсьёс Михаил Ворончихин, Дмитрий Галкин, Владимир Рычков. Туннэ нуналозь оскыса улӥм, ӵошатсконъёсы улосчиосмы одно ик пыриськозы шуыса, мылкыдъёссэ вера Паралимпи чемпионлэн анаез Тамара Лекомцева. Мылкыдзы умоен кошкизы вал соос, планъя мынэ шуыса гожъяськиськом вал. И туннэ тӥни сыӵе ивор вуиз. Паралимпийский комитет России, конечно, аслэсьтыз ужзэ нуыны туртэ, кат сытъямын шуыса, судебной инстанциос пыр потон понна. Нош ай кӧня кулэ дыр ортчыны, а татын то ведь 5-тӥ числое стартъёс потыны луыны кулэ вал ни, дыр ӧвӧл ни со понна. Соос ведь номыр уродзэ лэсьтэмын ӧвӧл та политической ситуация, ужрадъёсмы сыӵе луизы шуыса. Кужымзэс соос ведь мертаны турто умойлы шуыса, возьматыны турто кужымзы азьланьтэмын тупаса улон понна, именно спорт бордын. Ижкарысь автозавод ньыль нуналлы ужамысь дугдоз. Таӵе пуктэт кутэмын «АвтоВАЗ» компанилэн кивалтэтэныз Ижкарысь но Тольяттиысь предприятиос пумысен. Со герӟаськемын автомашинаослы чаклам электрон ёзъёслы шугъяськонъёсын. Конвейер дугдытэмын луоз 5-тӥысен 11-тӥ южтолэзёзь. Кивалтӥсьёс оскыто: ӧнерчиослы шоро-куспо уждунзылэн ог люкетэз одно ик тыриськоз. Но вераны кулэ, ужан радлыксы воштӥськоз конвейерын ужасьёслэн гинэ. Мукет ёзэтъёс тыршозы азьвыл сямен ик. Кызьы азинскоз предприятилэн ужез 11-тӥ южтолэзь бере, ватсаса ивортэмын луоз на. Санкциослы луыса шугъяськытӥсь учыръёсы сюрем адямиослы юрттон вылысь Кун Думаын совет кылдытэмын. Соин кивалтоз Росси парламентлэн тӧроез Вячеслав Володин. Нош воштӥсез луоз Андрей Исаев. Мы будем заниматься вопросами выплаты заработной платы, пособий, социальных выплат, пенсий, их своевременной индексации, обеспечением защиты от бедности. Очень серьёзная тема, которая будет стоять перед нами, это занятость населения, особенно помощь работникам тех организаций и предприятий, которые были связаны напрямую с импортом из западных стран. Та юанъёс борды ватсаны луэ на та дырозь кун сьӧрысь вузъёсын дышетскем студентъёсын герӟаськем но Украинаысь вуэмъёслы юрттэт сётонэн кылдыны быгатӥсь ужпумъёсты. Оглом верано ке, Кун Думаысь та совет Росси парламентысь вань комитетъёслэсь но улосъёслэсь ужзэс огъялоз но радъялоз. Удмуртия туннэ Донбассын улӥсьёслы сиён-юон келяз. Гуманитарной юрттэтлэн быдӟалаез 20 тонна пала луиз. Сиён-юонэн люказы фермер возёсъёслэн ассоциацизы, шаерамы улӥсьёс. Нош та ужез радъясьёс луизы элькун МЧС, епархия но мусульман управление. Ростов улосысь гуманитарной юрттэтлэн автомашинаез келялозы МЧС-ын ужасьёс. Соин ӵош сиён-юон, нуналлы быдэ кулэ луись арбериосты люкан азьланьтӥське на. Вазиськоно Ижкарысь Михайло-Архангельской соборе. Воткинсклы уж данлыкъя ним сётон вылысь вазиськон дасяло карын улӥсьёс, мерлыко огазеяськонъёслэн ёзчиоссы но чиновникъёс. Тодады вайто, мийым таӵе инлык басьтӥзы Россиысь 20 каръёс, соос пӧлын Удмуртилэн шоркарез но. Малы уж данлыкъя нимен пусъем городъёс пӧлын луыны кулэ Воткинск, Лена Слесарева вералоз. Производственные площади завода увеличились в три раза. Станочный парк в два с половиной. Люкаськемъёсты Воткинскысь шаерчиос тодмато карлэн историеныз. Депутатъёс, чиновникъёс, мерлыко огазеяськонъёслэн ёзчиоссы люкаськизы Удмуртиысь кивалтэтлы вазиськон дасяны. Со герӟаськемын Воткинсклы уж данлыкъя ним сётонэн. Бадӟым ож вакытэ карысь завод 50 сюрслэсь ятыр пушкаос фронтлы дасяз. Татысь 12 улӥсьёс Совето Союзысь Герой нимен пусъемын вал. Во время Великой Отечественной войны сюда были эвакуированы несколько заводов, которые находились, ну, ближе к западу и которые были в прифронтовой зоне. И мы приняли здесь, мы разместили здесь. Каждая девятая пушка, которая была на полях сражений, она была изготовлена на Воткинском заводе. Поэтому мы считаем, что на самом деле город Воткинск — это всё-таки наш щит. Уж данлыкъя нимен каръёсты пусйыны кутскизы 2020-тӥ арысен. Нырысетӥосыз пӧлын таӵе дано инлыкез басьтӥз Ижевск. Карын улӥсьёс асьсэос куара люканэ пыриськизы. Удмуртлэн шоркарезлэн историеныз ӵош та уж но дунъямын вал федерал центрын. Табере таӵе ик сюресэз ортчыны кулэ Воткинск. Вотка карлэн туж бадӟым роль, мон озьы шуысал, асьме историын. Туж трос лэсьтэмын вал татын война дыръя. Туж трос татын ож тырлык поттэмын вал. Кызьы али история вера, котькуд укмысэтӥ пушка, кудӥз вал война дыръя, со татын лэсьтэмын вал. Вотка карын тӥни та заводын. Воткинск карлэн луоз сыӵе звание, мон солы оскисько, и ми ваньмы данъяськиськом историен, соин ик со одно ик луоз. Воткинскын улӥсьёслы карзы понна куара сётон кутскем сярысь ватсаса вералозы на. Лена Слесарева, Елена Буховская, Василий Хохряков, «Иворъёс». Ар кутсконысен «Демография» йӧскалык ӵектос улсын шаерамы 269 мерлыко контрактъёс гожтэмын. Бадӟым люкетэз юрттэт дышетсконэн, стажировкаен но уже интыяськонэн герӟаськемын. Та аръёсъя контракт кутэмын 168 муртэн. Ӧжытгес со 29 адями луэ, ас ужзэс усьтыны мылкыд каризы. 12 уксё басьтӥзы юртъер котыразы уж нуон понна. Туэ программаез быдэстыны элькунын 311 миллион манет пала висъяны чакламын. Лыдпус мимлэсь тросгес луэ. Кылем арын мерлыко контрактъя юрттэт басьтӥзы 2277 улосчиосмы. Программае пыриськон понна вазиськыны луэ интыосысь мерлыко юрттэт сётонъя ёзэтъёсы. Эгра ёросын егит сӧсыръёслы выль программа ужаны кутскиз. Сое кылдытӥз калыклы мерлыко юрттэт сётонъя центр. Ӝыны ар ӵоже отысь ӧнерчиос ужалозы визьзыя бере кылись егитъёсын, соосты пӧртэм пумо ужъёслы дышетозы, кылсярысь, пӧраськыны, киужъёс быдэстыны, утялскыны. Куинь нылъёс, сӧсырмемъёс, соос ми дӥне котькуд арне кык пол вуо. Одӥгаз нуналэ соосын ужа психолог но специалист по социальной работе. Психолог соосты дышетэ, кызьы соос асьсэды возьыны кулэ, шуом, мукет калыкен, шонер вераськыны, кыӵе ке но, шуом, тани соос ситуацие шедё ке, дак со ситуациосысь шонер потыны шуыса. Туннэ 75 арессэ пусъе Россиысь но Удмуртиысь сӥё-дано артист Михаил Ворончихин. Михаил Ворончихин уно аръёссэ «Айкай» театрын ужаз. Соин быдэстэм кырӟанъёс яратонъёсыз луизы удмурт учкись кизилиос понна. Аспӧртэмлыко но кужмо куараё кырӟась вордӥськиз Глаз ёросысь Качкашур гуртын, дышетскиз Ленинградысь Римский-Корсаков консерваториын. Отчы со пыриз бадӟым конкурсэз ортчыса. 250 мылкыд карисьёс пӧлысь быръемын вал 15-ез гинэ. Бӧрысь Михаил Ворончихин быгатыса ужаз «Италмас», «Шулдыр ӝыт», «Арганчи» коллективъёсын но сюлэм яратонэз, семьяез луиз «Айкай» театр. Алнаш ёросысь Кузьым гуртын «Этноогъет кылдоз» ужзы «Дэмен» ӵектос улсын быдэстӥське. Ёрос кибашлыослэн юртсы азьмуртлэн фондысьтыз грантсэ утӥз. Ӵектоссэс улонэ пыӵатыны кутскизы ини. Проектэныз тодматскиз Вероника Ваулина. И вот тани тӥни та пужы, интересно, мон сое ӧй на адӟылы на вал, именно соослэн трёхчастное измерение мира, шуом, тӥни куинь полос, марым. Со туж яра, пырон капке чебер адӟиськысал шуса. Кубо вылысь та аспӧртэм пужызэ синйылтӥзы Алнаш ёросысь чеберлыко киужъёсъя юртысь ӧнерчиос. Соос кемалась ӧвӧл Кузьым гуртэ экспедициен потазы. Пужыос сяна, куиськон станоклэсь таӵе ог люкетсэ шараязы. Солэсь аспӧртэм вылтуссэ Алнаш кибашлыос ужазы кутозы. Экспедиция «Дэмен» ӵектоссылэн ог люкетэз луэ. Возьматъязы милемлы вашкала арбериосыз, милемлы соослэсь пужызэс, именно со гуртлэсь пужызэ шедьтыны, арбериосыз, коркась корка пырамы, поттазы, кин мар быгатӥз, пулэсь арбериос, куэм арбериос, но мукет вашкала арбериос, но со туж милемлы материал яраз, и али эскиз бордын ужаськом, суредаськом. «Дэмен» ӵектос улсын Кузьымгуртын этноогъет пуктозы. Ӵапак экспедициысь люкам материалзэс ужазы кутозы. Кузьымгуртъёс ас кужыменызы инъет кылдытыны кутскизы ини. Мылкыдзэс адӟыса, Алнаш кибашлыос юрттӥськоно кариськизы но ӵектос гожтӥзы. Россия азьмуртлэн фондысьтыз 800 сюрс манет пала грант утӥзы. «Дэмен» нимаськись грант улсын милям ужасьёсмы, кибашлыосмы лэсьтозы пулэсь но кортлэсь удмурт шӧмо конструкциос Кузьымгурт гуртэ. Отын соослэн вань ини пичияк сыӵе чебер сэрегзы, шулдыр возьзы, кытын ке соос люкасько, пӧртэм праздникъёссэс, шулдыръяськонъёссэс ортчытъяло. Этноогетсы пичиослы но, бадӟымъёслы но тупамон луоз, верало Алнаш кибашлыос. Эскизъёс дасям бере кузьымгуртъёсын кенешозы. Нош лымы шунам бере лэсьтон ужъёс борды басьтӥськозы ини. «Дэмен» ӵектоссы йылпумъяськоз сӥзьыл, соку Кузьымгуртын огетазы виль шулдыръяськон ортчоз. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Вӧйдыр арня азьланьтӥське элькунамы. Солэн вашкала дырысен пусъёсыз, йылолъёсыз — со шулдыръяськон, шудонъёс, табань сиён, сульдэрез сутон — туннэ но ортче гуртъёсын, каръёсын. Пыр-почгес Светлана Добрякова. Вӧйдыр шулдыръяськонъёс азьланьтӥсько котькытын. Завьял ёросысь Шорпостол гуртын но покчиос ваче ки кутскыса бергало, шудо. Нош мар праздник та, соослы верамын, валэктэмын. Ну, вераським, что толалтэ бырны кулэ шуса, соин вӧйдыр каро, табань пыжо, шунды кадь питрес. Ӝоггес шулдыръяськиськом, толалтэ мед ӵаляк ӝоген кошкоз, шуналоз лымы, шудса, эктыса, кырӟаса. Зэм но, та вакыт шулдыръяськыны кулэ, шуо вылэм вашкалаос. Нош кин вӧйдырез мӧзмыт ортчытэ, быдэс арез сыӵе луоз, пе. Масленча арняе валтӥсь сиён — мильым, табань. Со тулыс шунды выллем, котырес, ненег. Шорпостолысь арлыдоос но огазе кариськыса сям-йылолэз ортчыто. Вӧй вакыт табань сиыны кулэ. Мильым, табань сиыны кулэ. Тазьы ик тани пӧраськом каждый ар. Туннэ но тани дэмен люкаським но, ваньмы мӧйыосын табань сиимы. Калык шулдыръяське, кин бызе, кин кышнояське та вакытэ, сэрегкыз кутскоз, береккыз вакытэ уг ни кышнояське, уг бызе ни. Али самой времяез. Та вӧйдыръя кышнояське, бызе, шулдыръяське адями. Озьы шуса ми тодӥськом. Ӟырдам гурын табань буй-буй ӝутске. Гурысь табань потэ ке, сое ми сылалэн ӧжытак вылтӥз каркомы. Собере вӧяськомы. Шунтэм вӧйын, иське, шунтэм вӧйын. Нош сииськом одно зыретэн, шуо Шорпостолысь песянайёс. Зэм, удмурт табань ке, одно зыретэн. Нош мильым ке, ӟазег сӥльын, ӝукен. Та воргорон табань, шуо Пичи Пурга ёросысь Норъя гуртын улӥсьёс. Нош малы воргорон? Соослэн верамзыя, таӵе уката но кӧт тырымон луэ. Собере норъяос ярато сугонэн табанез. Табае кисьтэм ыльнянь вылэ юдэм сугонэз вӧлдо. Пӧраськон амалъёс пӧртэм, котькыӵе тэргаськись мурт аслыз ярамонзэ шедьтоз. Вашкала дыръя сямен туннэ но вӧйдырлэн мукет пусыз — сульдэр. Син лэсьтом ай. О, куашкал. Эгырен. Эгырез куашкал ара. Сульдэр пушкын куро, вылаз ӟустариос. Сое сутыны дасяло. Вань сьӧлыкъёсмес отсы гожъяса йыраз донгим. Ваньмыз сутскыса мед бырозы. Вань родиос. Да, вань родиос, только капчи мылкыд умой, тазалык милемлы, весь вань калыклы. Та йылол мур пуштросо. Кезьыт толэз келяськом, тулысэз сайкатӥськом. Масленчалэн берпуметӥ нуналаз, арня нуналэ, ар ӵоже люкаськем кӧтӝожъёс понна матысь адямиосмес вожзэс медам вае шуса куриськом. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Нош Ижкарын улӥсьёсты но куноосты удмурт шӧмо тол келян ужрадэ ӧте «Удмурт кенеш» огазеяськон. Шулдыръяськон ортчоз 6-тӥ южтолэзе Кызьпу арамаын. Ужрадын чакламын удмурт кырӟан-эктонъёс, шудонъёс, ческыт перепеч но табань. Лыктэмъёсты шулдыртозы но капчи тулыс мылкыд сётозы «Чильтэр», «Задор мылкыд», «Инвожо», «Ӟардон» ансамбльёс. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом ни ик дышем дыре. Ӟеч луэ.